Friends forever. बताओ, friends forever इनका। अच्छा, और बताइए। హలో, హలో. ఇది అందరు రాకండి, ఓన్లీ ఎడ్లు పట్టుకొని రండి. మీ ఎడ్ల బండి ఈడనే ఉంది కదా, దాంట్లో తీయండి. అదే మరక కూడా మీ బండి ఉంది కదా, ఓన్లీ ఎడ్లు తీసుకురండి. మేము అన్నీ ఊర్లోనే అతికిస్తాం, అందరు అక్కడనే పోదామంటున్నారు మా ఊరు సార్ వాళ్ళు. ఏ, రోతల్ వరోర్ వాతెకె ఆంతా. రోతల్ వరోర్ వాతెకె ఆంతా. గుబ్డా గుబ్డా ఆసి గిర్మనా ఇంకె. ఆంతా. వరోర్ ఆంతా. ఇక్కె హట్, ఇక్కె హట్, చుడూర్ కర్. పటేల్ సార్, పటేల్ సార్, బాటో. पटेल साहब आए ना। हाँ, मेरे बराबर। దాదా, జరా జరా డిస్టెన్స్ మెంటేన్ కియా. లక్, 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 లక్. సంత గుబ్డా ఆంతా. ఉండె గువర్ మంతె. सर, बोल कर। हाँ, हाँ। दे, दे, सर। बोल कर, बोल कर। దేకె వూర్ వాయిర్, ఇవి ఇవి లోక్. సమ్దిర్క్ మంతా, బరోబర్ హై. మిగతా బాయిక్ వాయిర్. ఇక్కె సూడ, ఇంకె జరా ఇదం. ఇక్కె, ఇక్కె సూడ జరా కెమెరా. నీ, జరా జరా నావా తీసి కీ బాయి, మల్లా ఇక్కె వాయసి ఉండె, బాయి. క్లిక్ కీమ్. వాతా. పిచ్చె జరా తోడె మూ హటె తబ్ ఫోటో. అది తోడు సంబాయింద. అదే. ఇచ్చికె వా. సెల్ఫీ ఇంకా మంచిగా తీస్తారు. ఏయ్, నువ్వు తీస్తావు, నేను తీయాలరా? నా మంచి ఫోటో వస్తలేదు. కెమెరాకే చూడండి. మేమిద్దరం పోతాం. ఇంకా జస్ట్. ఉండె బోర్ మంతా బా. బాయి, ఉండె బోర్. ఏ పాట్లల్, బోర్ మంతా. బోర్ మంతా. మాధవ్. అరె వా, ఇగెనె తే ఇక్కె వా. बोल भाई, अच्छा बात है। बाबा का धनी भाई। चले, उनके जो का। నిమంత్రణ్ నహి. సి రేతోమ్ రా, రేతోమ్ రా. జరా యార్, దుస్ర మత ఆతల్ మన్మడా. మస్త్ హై. ಏ, ನಿಮಿಷ ಬರ್ರಿ. సరే, సరే, ఎత్తుతా.